Ăn chop mir dô hŏ, dô mir ba dô. Dô mâu jêng ba, mâu jêng ngăn. Hŏ bơ̆ mâu geh mih hao lah ăn jêh dô. Chop mir bar pe nar, sau dô lŭ ta nuih ta pŭt dil dê. Mbo dê. Dô ta jêng mbo dê, hŏm gĭt. Dô pa leng ito, lŭm he nâng rêh ito. Bar nar anh ăm sau da ito. Pơkăl kuông kuông ito. Nông trường ito tay. Nê rơ̆n tay. Nê play bơh. Tual băng keh đăng ba ba tay. Tăm. Yo, jêng ba. Anh măt ngăn đăng ito ta. Ndơ chrup dô. Yo kon se prăm uănh hơ ta. Chrup hơ. Mĭn bor. Ta ai rlưn rlưn dơm ito kon sau. Gĭt ma sa kon bre dô. Mê sau ni sau nhŏ nông mê. Ai rlưn chem bre dô mê. U mê dô mê. Bok bar. Tơm bơnh êng kong jêh sau mê kêng tŭm. Êng kong nê mê. Ai rlưn ito ueh măt uănh mơi sau mê. Tơm rpŭng rpuăl mbo lŭ ta nuih ito bơ̆ lŭ tơm kao mê. Mla pai chua. Mla, ai, ndơ sa bun sa phơ, ndơ keh đăng tê, pa ka jêng tê. Ai rlưn dơm sau mê. Mre ma uănh nê mbơ̆. Dô kônh mâu dô lŭ kuet tâm hiu bơh mê. Hôm blau. Ai rlưn mâu ni sau mê. Khe pa mê wi dô mbơ̆ mâu ueh. Chupal mê lah war mê lah kon lĕ chi ŏ. Tơi sau war. Kon lăng pam. Anh mà không tơi chịu mê lĕ chah. Rai hư mê đọc hư mê pap.